थन झायादीपिं सकसितं जि रसिका मानन्धर थँहिति त्वाःपाखें ज्वजलपा। थौं जिं जि यःम्ह पासाया बारे थःगु नुगः खँ धायेत्यनागु दु। जिगु यःम्ह पासाया नां आकृति मानन्धर खः। वय्कः 10 दँ दत। थौंकन्हय् व कालिमाटी च्वनाच्वंगु दु। जिपिं निम्ह नापं नयेगु, ब्वनेगु, म्हितेगु यानाच्वनागु दु। व सुथ न्हापां दनी, अले होमवर्क याइ। व न्ह्याबलें ब्वनेकुथिइ वनी। जिपिं निम्हं वं वयात, वं वयात ग्वाहालि यानाः गबलें मल्वासे मिलय् जुयाः नयेगु, ब्वनेगु यानाच्वनागु दु। जिमि पासायात किपा च्वयेगु तसकं यः। अथे जुयाः किपा च्वयाः सिरपाः नं त्याके धुंकूगु दु। जिगु यःम्ह पासाया दकलय् यःगु नसा ममः व पिज्जा खः। जितः नं दकलय् यःगु नसा ममः व पिज्जा खः। अले दकलय् यःगु विषय चाहिँ गणित खः। जितः पासापिं मध्ये दकलय् यःगु पासा आकृति खः, छाय्धाःसा जि छुं सामान यंके ल्वःमन कि वं बी, अले क्लासय् ब्वंकूगु मथूसा स्यनाबी। वं जितः तसकं हे माया याः, माःथाय् माःकथं ग्वाहालि याः। जिं धाःगु खँ वं न्यनी, अले वं धाःगु खँ जिं न्यना। जिपिं निम्ह साय्मि जूगुलिं नं मिलय् जूगु खः। ब्वनेकुथिइ टिफिन नयेबलय् इनाः नयेगु याना। आकृति जिमि थः नं लाःगुलिं यक्व थें भ्वय्‌बलय् नापलाइ। नापलाइबलय् जितः तसकं हे न्ह्यइपुसे च्वनी। अथे जुयाः बुदिं वल कि गिफ्ट कालबिल याना। जिपिं सकसित पासापिं धाइपिं मदय्क मगाः। उकिं झी सकलें नाप मिलय् जुयाः च्वनेमाः। थुलि धासें जिगु भचा हाकःगु नुगः खँ थन हे क्वचायेके। जय मांभाय्, सुभाय्।